Sal 2025 Ingreji, ecche hoite 7 din bepi Siboli puja punyo onusthan somapuni dinot ei durlob manusyo jibonan jahate sartok guri paro ebong dhonyo oi, ei lokko uddesho gurinei Buddhor sikkha alochona hoda, upodejo hoda hiju hobar agedi bego alotte Buddhor ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun, se poredi tomar amar bekkunor porom kolyan guru, pittimit Bangladeshor Hilsadigangot moulik ajol Buddho dhormo punojagaronor mukpatti ebong durlob orohot porom pujjo Bonobhanter ononto ononto gunorasi soron guri kritoggota, sroddha, huji, gyan boron mondoli bondona gurong, janangor. Ar sei 7 din bepi Siboli puja somapuni punyo onusthanot bhikkhu songhor moddhomuni sroddheyo Anando Bhanter protiyo gobhir sroddha ju ju gurinei sroddha guri bondona nibedan gorongor. Ar oporapor sobrahmachari, punyottomo bhikkhu songho, punyarthi, upasok upasika lok, bekkunor ei durlob manusyo jibon safollo mondit hok, probojjo jibono safollo mondit hok, Buddhottun Bonobhantettun ei boran magi dinei. Hono ek jonmot dukkho mukti nirban labor hetu ebong muri jiya kalogoto gyatigono ei punyor phol bhag pene sugi odok. Hono ek jonmot nirban labor hetu utponno ok. Ei ashirbad Buddhottun Bonobhantettun sroddha guri magi dinei, antor manusona dhormo hoda amar sroddha guri huji mone punyo mone suni kalo. Sadhu, sadhu. Buddhor somoykalin ami sastro jodi puri de oi, Mendok Sreshti jibon kahinidi tara jibon ami sale ar. Te tara je Mendok Sreshti majon hijebe jormo loyon, hi kormo gurinei, hi punyo gurinei tara jibonan sedokke sukhomoi dol ekkan jibon oye. Te tarare jodi rini sale male dega jai de bohu kolpo ago hoda, ek somoy je se jormo tara majon ela. Tobe Buddho sason bohirbhuto kale jormo loyon. Te tara otide otide punyo gocchon hijebe tara ekkan punyo sanskar elo oi. Te majon thagoye guri solodon, hadon. Te raja loi tara somporko dol elo. Se somoykalin raja bo loi. Te benne belle somoy gurinei dega odo goi, alochona guri doi raja bo loi. Ekdine dibucche raja sidu jade siye jibe se somoykalin bor ekko nami dami purohito elo ebong gono pai. Se purohito bore lagot pabiyo nei, majonye pije loi lode bile, Probhu Mahasoy, ettonne bojorunot, dinunot, hono sendokke ei rajjot, nogorot, ama jibonot, hono hisu sinikke osubo, omongol age na hiya? Ta hodan suninei bekkani ta bidde loi selo. Ta bidde dora puri lode, jyotirbidde dai. 3 bojor poredi ei rajjot durbikko obo. Bile majon, 3 bojor poredi ei rajjot durbikko obo. Siyen sunniyo te abar bilombo no gore. Se hoite saj baj gocche jodo bode gurinei. 1200 bor bor dano gor. Bor gurinei dan. Mane dan, dan sul tube toye de ai. Sudu ta noi, se 1200 dano gor, se jormobot, sei bojorbot lippede siyeni do te ami do tucchoi gobor de sinikke libi dong agedi gor do. Dekke de ai. Te lippede tan noi. Te thik oi, solle, solle, 1 bojor gelo, 2 bojor gelo, 3 bojor gelo. 3 bojorot pocche giye onabristi dega di, durbikko dega di. Te durbikko dega diyo, suru oi jegoi manujor hahakkar. Te majonye idu jidukkun kormochari elak, se kormochari elabatte jiddur mane jedokkon porjonto 1200 dano egor tenga bujiyon elak, sedokkon porjonto te pali. Te edik gurinei hade, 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 hade pure jeyonnoi. Te bo harap diginei ta kormochari gunore dagi dugoi. Hoide tomar, mor ekkine palibar samortho nei, jidu bajibar moto sogedi dego, sidu jibon bajogoi, jo, jo, jo. Sugo din ele, sotto jug ele, mo mone tomare dagibo. Te tara mone royonne, sami istri, ta puobo, ta pudobo, aro tolede sagor. Enik gurinei dinnobo toge toge je, mane, danun pan, sigun oi bani bunoi, duli duloi bani bunoi, jigun pan, Sigun danirunoi paj bak gurinei hanta. Mane, borgot goron de ai. Enik guri solle solle ek somoy ekdini Paccheko Buddho se somoy utponno oyon. Te se Paccheko Buddhouni sadharonoto tara rini sande, haidu gele se pinnodan pebak, haidu sroddha age ebong har phol obo. Te siyen jeni sande se majonye punyo sanskar age, sidu gele tar sroddha age ebong tarar phol obo. 1 sapta nirodh somapatti dhyanot bujinei tara sidu te jiyon bole. Jeye ai, te mane se majonye bhat hatte udon. Akas marge uri pujjegi. Se somoykalin majonye bhat hatte, mane bhat hebatte jugulatte. Hebar muhutte jokke bhat hebar dokke te sinta gorette, dibe guri bhat heleyo pet buribo, ye pet no buribo, no heleyo pet no buribo. Heleyo murim, ar no heleyo murim. Te ekkine ei muhutte somoybo modde ekkan punyo guribar suborno sujog ecche. Ei suborno sujogko mui jodi mor jibonot hamot lage parong, mor jibonor sarthok obo. Te se sinte gotte no gotte sroddha utponno oye ta bakko di. E ta bakko di doi, ta poribare dekke, ta poribarbo diye, ta puobo diye, ta pudobo diye, ebong tara sagorboyo ta jar jar bak don de ai. Te didu sot ekkan abar bor makkon. Pajjone pajjan bor makkon. Te punyo guri guri senotte bor maga pore. Mane nirdisto obatte ai. Te nirdisto jodi hi hono jone jodi ekkan jibonot sande oi, punyo guri guri bor magana hoye Buddho. Senotte Buddho murti dan goro, osto poriskar dan goro, songho dan goro, jiyen ho pore, sini asole bor se prarthona se. Te jiyen ekkere chorom porom lokko uddesho thebo, amattun jabotiyo dugottun mukto ona, mane dukko mukti nirban oi para. Te sei bidire jeni jeni lage proyojon, hintu nirdisto batte bor prarthona magon niya giyeni uni de. Te tarayo majonye dan didoi, te bor makke, "O Bhante, ei punyor darai jahate mor je baroso dan gorelo, sini bekkani sotto jugeni boron giron oi para. Jonmo jonmantore ekke durbikko lagon no pang para. Ebong mor jigun iun goro sodosso, jiun jen dokke somporko, jonmo jonmantore ei somporko amar otutto." Mane poribare poribar, puobo puo, pudobo pudo, sagorbo sagor. Hintu gurinei bor magine te aro tara siriye gurinei pajjone pajjan bor makkon. Te tara iyo abar bekkune hoyonne ami jate jonmo jonmantore nirban no jai porjonto ek poribar manuj oi pari para enik gurinei. Bottomane je somporko ani, se somporko otutte nei jonmo jonmantore lagot pabi para. Te Paccheko Buddhobu tara prarthona bondona guri guri bor di gelo. Jeni bor makko prarthona gojjo, purnima sano dokke poripunno gurinei toma prarthonani poripunnota ok, en hone akas marge uri jeyegoi. Jotokkon degon, totokkon tara sroddha uri nise royon. Sogo andon oyeyo, majonyottun pet puret. Hotte umugo ma no parongotte pet purette ye. Hono bhat pile bot bado hona tona uggo diye baji agon, siyen no ole sagoi hakke murim. Te hobor pai de doi doi sundor guri poriskar porichonno guri te sumuri toye. Mane haje toye ai. Tar pore diyo ta nekko hoda, sodda gurinei abar jeinei seyegoi. Te se ju saide ekkere bhat pilebo, bhattun boron, duk, thum bhat, thon pile boron, sodde bhat, o mugo bhat, o eda eda bhattun heda. Ei sot paj jonor bor logot togot sot tara punyo guri guri peyon ai de. Te senotte Buddho hoyede, ei 24 prokar hetu prottoyor moddhe ai asebon ekkan hetu prottoy age. Te asebono hetu prottoyor iyan olode jemon hotte adi hale agun jali da. Inikke sogonyo elo. Ui, gaj otoba baj. Hana guri uro ekkere gotte, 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 gotte. Jotokkon porjonto agun no ude, sotokkon goja pore. Tar pore te agun udile, gorom une agun udile, sokke te norom padol tulo dokke gurinei, dol gurinei ekkan iye gurinei, agunan jalon de ai de. Te tik todrup otte punyo kormo bole dine rede tui guribe, guribe, sompadon guribe, heyedi guribe, monedi guribe, hodadi guribe. Mane ei gotte, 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 gotte ekdin, ek somoy hamakkai gurinei punyor phol bole utponno oide. Mane manuchchune jiyen san, jiyen obar pholani bole utponno oide. Sen olode punyo kormo asemonor ekkan hetu protyoi aide. Te tarayo loge loge sen Buddhor mote hoide drishto dhormo bedoniyo kormo, mane kormo guriboyo, ese 1 sapta bidire otoba se jibonot hamakkai gurinei phol pan. Senare hoide drishto dhormo bedoniyo kormo. Hono hono kormo agede logot togot phol pai. Tarayo se kormo goranar sathe sathe phol peyon. Aro bekkunor iye olode, prarthona olode, ta mukko bor makkede, bekkun ek somare jonmi durbikko lagot no pan para. Bhat pilebot bhat, thon pilebot thon. Poripunno tebe jommo dibo manuchunore, hana dana bag guri di paron para. Te majonye makkede olode, ta dano golaunot dano gorani jate dan poripunno gurinei utponno oi para, se dano bij bek manuchunore bag guri di paron para. Siyenot mane lab gocchon aide. Te ta pobo prarthona gocchede, mor je tenga ekko bag age, bank age, se tenga bag, bankot, bagkot tengaun ba te boron on para, bek manuchunore tenga bag guri di pare para. Te siyen thik oi mane tara siyot lab gocchon. Te tar poredi ta pudobo bor makkede bij biji. Ta bij biji godaunot bij biji utponno onei bek rajyo manuchunore jahate te bij biji bag guri di pare para. Te tara sagorbo makkede al sode gocchi, ek al sole mane satto mane langolo pale saj gora jai para. To thig ojini guri tara se jormo ala jala jolabo, tara sotto jug piri ecche ar. To se sotto jug pirinei tara Ponchoshile protishthito thelak. Amavasya purnima osto sil lodak. Tenik gurinei punyo kormo gurinei abar mrittu pore de sugoti sorgo logot jiyon. Ei Gautam Buddho somoye Mendok Srestho oyede bole te jormo onar poredi do te majon mannyo pu. Uttor, dokkin, purbo, poschim bor bor bole sona budi utponno oy, sona dola, sona dola utponno oyon. Mane se sona huni ar no purai de bole, no purai de, no purai de. Bor bor bole guru hara hara oi jeyondoi. Se sona utponno oye de ai. Te eto majon, eto majon tarattun ekkan punyo riddhi elo. Pajjonottun pajjan punyo riddhi elo, oi Visakha atti bo ai. Visakha sodor atti. Te oi iya Visakha ma bo, Visakha bap bo. Aro Visakha nanu bo, Visakha aju bo, tara sagor. Pajjan bole punyo riddhi elo tara. Te hinikke punyo riddhi? Te se jor, se Gautam Buddho somoy tara majon. Bor thagoye, othali, othali, othali. Mane dhon sompotti. Visakha jiboni guri lo hore paba, Mendok Srestho kahini jiboni guri lo hore paba de. Na sunyo jin sunyo. Mane sunile ucche gore oi di ai de. Te tara je majon oyon, srestho oyon, dhoni oyon, tar pisone punyo hetu hi? Tar bole Mendok Srestho ekkan punyo riddhi elode. Te gadi gudoi poriskar porichonno oi oi. Tarpor judi danno gorot judi jai de oi, sure sure bole dano gorani suri purebo, udonot ebo bujibo gi. Juru ru ru ru. Goda solo gor dano gor bole boron. Punyo riddhi de. Te iyen ekkan. Te ditiyoto olode ta poribarbo. Ta poribarbo bole 1 ari solo bhat thon rani dibo. Jotokkon bole rani runoi, boidettun no ude, soto soto, ajar ajar manjore bole, bhat hai paran, no puran de bole. Mane thon pilebo thonan no purai, bhat pilebo bhattun no puran de bole. Siyen tar punyo riddhi ai. Te tara pubore olode, ugot tenga bag age, se 1000 tekke ekkan sonno mudra borebo, tenga borebo. Ekkere bole jidukkun manjore beton dido sap. Tengaun bole no puran. Jotokkon porjonto ta adot thai tenga bekku ai. Tenik gurinei ta pudobottun olode bij bijir ekkan iye punyo riddhi ai. Bekkunore bag guri dile no puran de. Te tara sagorbore elode, te judi al so jai di oi, ekkan nangol pelai di oi, sattan nangolo pale saj gora jai di. Te siyan goda rajyot mane sidi sore pocche. Te sidi sore purine Bimbisar raja hoide, tar uggo montri elode Sorbattok montri. Sorbattok montri ja de tui umuk jagat Rajgrihot bile Mendok Sesti Mendok majonye dagir siye. Enduk ekkan punyo riddhi hoda hodon, ekkana totto loi aye ja. Jedu sadi thik oi. Te se punyoan olode oi Kossop Buddhore pindodan din oye de ade. Te ecche do eleyo ek sapta bebi jiyen dol Buddho dagi bahini guri je punyo ham goccho. Emon ek sapta bebi do tumi hub hana dana niye dole helong adi. Do elong. Hi hom. Manyor adot, bises guri mile adot ar. Bekkunor batton hono sonno oi sande ar. Te siyen ekkan gun, ja adot batton sot oi, dekte dol tumbai, hebar mone hoi, hele suot. Siyen ekkan gun. Miler siyen bile ekkan olongkar. Te sange tomar se gunan age. Mane 6 din, indi ole 7 din ek sapta hebonge ar. Ei jabot jun helong, hub dole gom dale sundor guri habela. Te ei punyoani jahate britha no jai para, jahate borbat no jai para, Panchasilun dole palebar chesta guriba. Nikkurine Buddhore, Sibuli Buddhore, Bonobhantere, Uttubantere, nikkurine dole sroddha guri pujiba. Te nikkurine judi dol punyo loi toma jibonan protista guri paro, dol punyo loi judi goton guri paro, te jibonan dol obode ai de. Enikke dol ok, gom ok, doyeleyo chinta gorongotte ai. Tar sopno hi age do, ejo pijor nw oro. Mane tar jibonot judi accha oye, ekkere pittimit nami dami biswo bikkato manujor moto ekko manuj oye, te sokkene te hi guribo? Ekkan je sopno thana dorkar ar. Doyelle, te tor je ekkan sopno, jibonor ekkan protishthito oinei nami dami bor uggo songsare sine para manuj ole. Te sinikke manuj ole sokke hi gurim? Ekkan do je sopno thana dorkar, porikolpona thana dorkar de ai. Mui judi se obosthanot jange oi, mui hi gurim? Te se hi gurim me bidire jahate mui sange ai. Dhormo punyo ekkere puri no pelechcho. Karon de ei gunani ekkana tui jiddur pare iju briddhi guribe, sthiti thagebe de. Jemon Buddho somoye dega jai de yo siye, Onatha Pindik hole do bekkune hobor pan. Se somoye Onatha Pindik eyo kolle hobor no pai Buddhore de. Te tar uggo mamu elode Rajgrihot, sidu te beraji. Bera jejoi, se agedi do ta mamu daidu gele mane sei lobi udi, lobi udi, lobi udi, lobi udi. Sedinne jeye jejoi, ta mamu tare rini no sai. Benne hotte hotte yo ta kormosari manuchunore, po saban nadin pudin poribarore helle tumi jadi udiba. Umuge bata ranibe, umuge ton ranibe, umuge sumuge mane ekkere bekkani bonton guri der, bak guri der. Bile jar jar ham te dole sompadon guriba. Tenik gurinei suni age Onatha Pindik chinta gotte, dok bilon do mamu daidu bera ele mane mamu more hub dole gome dale sai. Ecche do ekkere hono gurutto nei, patta nei, noyo mada, hi olo? Mone mone te ekkan chinta gotte ai. Te ham horoj bekkani dol gurinei boje toje di dui, buje tuje di dui, Onatha Pindik bo ecche. Onatha Pindik hoide, "Mamu, a ei jabot do tore mor sinikke hono tui disturb no goroj. More ekkere hi hono gurutto no dile, patta no dile, noyo mador. Hi to ham tui goror, hi oye? Hi tui to jibore bo dibe, na to pobolai bo anibe, na hi bor ekkan kormo joggo guribe, na ei rajyon hi hoide rajare, montri minister tui senikke nimontron gurinei haibe, ekkere do dum dam, dum dam." Siyen hoye yo, otte bagini, te sokkene se somoi majon. Boiyo no anim, boiyo no dim. Rajareyo no anim, montriyo no anim. Ei jogodot Bhogoban Buddho utponno oye, Buddho promukho bhikkhu songhore pang gocchonge, helle ama gorot patha emi dim. Siyen sunneyo jara hoda utti. Jara hoda utti no otte. Oide nahi Buddho? He, oide Buddho shobdo do boroi durlob, boroi durlob. Oide nahi tinbar bijer gocche. Mane Buddho utponno oye, Buddho thoi thoi obode. Bile ebo, ebo, ebo. Te siyen hoyeyo, te olode Buddho utpotti durlob, tar sobdo sunana durlob. Te mui ei muhurte tar loi dega hoi no parong. Na, tobe dega no hoi, mane dega obar sujug nei. Hille tui judi ejocchi oi, thacchi oi, hoi paribi. Mane sakkat Buddho loi hoda hoi. Huji ponchokrit utponno gorot je goi, etto bole gum je no pare huji ar. Aro hille Buddho loi ekka dega om, dega om, dega om, dega om, ei mone ar. Te benne hotte lungi. Benne hotte nogorottun baire oyeyo. Buddhor ekkan tar proti riddhi shokti proyog gocche de. Te utponno oye goda, mane Rohon nogorottun eccheyo goda andar guri de. Oi sujjo anore oye durile, gondai durile andar oye de. Ondokar guri de. Ekkere dor hi guribo hi no guribo oye. Sastro dage de Anatha Pindike. Sei muhutte sei elakat bor uggor nami dami jokko tai. Sei jokko bo tare te utsaho benjok upodes prodan guri lode, udan gatai. He majon, hotte 100 et, 100to gora, 100tan dol dol unnoto gora edo gari. Tui judi tor jibonot lab goroj, tor jibonot paj, tui Buddho loi dega obatte jor, sakkat obatte jor, ek huj barele tor je punjoan obo hotte adi. Oi 100 et peyoj, 100to gora peyoj, 100tan gora unnoto gari, hi hoide edo unnoto gari peyoj. Se Buddho idu jotte ek hujor punjo je obo, se 16 bagor 1 bago no obo hotte siyen. Side no ore, side no ore, siyen hoyeyo, aro pot potte por oi jebo. Ta por olo Buddho sidu gelo. Buddho sidu je joi. Buddho gone sadharonto soyan hoda hon. Dano hoda, silo hoda, bhabona hoda. Te oi kamo dos hoda hoba, grihi suk dugo hoda ai. Tar poredi ei noiskrommo hoda hoba, nirbano hoda hoba. Ei hodani honei jemon hotte dol, poriskar, pobitro, nirmol, sada habor. Rongot bole dibeyo dol guri rong dore de. Sen ekkan sada haboror dol ekkan gun. Thik todrup Buddhor upodes suninei Anatha Pindigo monano bole pobitro, nirmol, poriskar, dol, pot potte ekkere dol haboro dokke oye. Te Buddho tar chitto bo jokkene komol oye, poncho niboron mukto oye, pobitro oye, nirmol oye, poriskar oye, te sari arjo sotto desona gocche. Sari arjo sotto desona goccheyo, oi jiyegoi Sotapatti phol. Sotapatti margo phole protistito oye de ar. Te protistito oyeyo, Buddhor proti mane soronagoto olo, dhormo loi soronagoto song olo, ekkere siyot ajibon amoron upasok olo. Te upasok oi oi, te chinta goratte adi, Buddhore ama nogorot hene hene ja jai, hirine phang guri. Te Buddho promukho bhikkhu songho phang gocche. Phang gocche o tamamu hor nei. A mo bai nebo hotat gurine hene jinis ole poriborton olo. Te hon no pai de te je margo phol oye ar. Buddho promukho bhikkhu songho phang gocche, phang guri guri. Ikkine hon jagat dagebo, hudu nejebo, hudu thobo, chinta gorette ar. Be, manuchun dagi dugoi, jaga bera jiyon. Mane Buddho hoyede, Buddho sadharonoto majon se hojobor olo jagat no tai. Niribili nirjon jagat tai de. Ei hodan hoyeyo, te Buddhor upojogi jaga togei dilak. Togade, togade, togade bana se somoykalin Jeto rajar tinan uddan elo. Mane pithibit ikkine sorboccho je je jagani ekkan sebar moto dol jaga, se somoykalin olode se jagani sera jaga. Mane pithibir moddhe ar. Te jokkene jaga sa gelak. Bana bekkani monot porede. Hiyong lagede olode adamottun durot o noi, hai o noi. Mane manuchun jade siyot subide, dinot hoyekko manuj jebak, rettobo niribili duro nirjon. Mane sinikke sujog subide jaga, togade togade biyonno Jeto uddonan. Te raja idu gela. Raja sidu jene majonuni prostab dilak. Mane ami Buddhore ami phang gocchei, idu Buddhore anibar moto, ragebar moto amattun ikkine jaga lager. Ekmatro Maharaj, to uddonan oi amar, mane monot pojje, dibe na no dibe? Otteyo se somoye haron biswo bikkhato dol jaga. Bekkani bole sut. Mane sebar moto, sunibar moto monorom bekkani agede. Se jaga amodar. Te otteyo no dibar iccha loi, majonye bej hor no lai, di parong hotte majon ek sotte. Tui jidukkun sona tenga bije di paroj, satto manjong din uban din mari. Siyen hoye sotti bile sotti, oi do, oi do, oi do, oi do. Tinbar hoye yo, tar saorunore hoide, jo, mor tenga, iye hoide bankot jidukkun sona tenga aga bekkun gari loi ano, gari loi. Ei gari loi ande, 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 ande. Oddegottun mej bure di. Bishal jaga hoide. Te Jeto Rajkumare sinta gotte, bah, Onatha Pindige je ei haman gore, iyen do sadharon sigon sagon ham no obo. Ene obossoi bor uccho gore para ham obo. Te tar dokkan digine aro do umuk jagattun ano bojo. Te hoide, "Oi, oi, oi, majon, oi, oi, jiyen age siyen molla rage de. Jiyen age siyen molla rage de, uban tore mui dilung." Te didoi, sot bole 18 koti sorno mudra. 18 koti sorno mudra. Sonar tenga loi, iye, hoda bijedi. Te bijedi jen bad bagi elo, siyen Jeto Rajkumare dan di. Te dan didoi, suot te Buddho goran tuli di. 18 koti. Se somoye 18 koti sorno mudra. Ikke 1 tenga 2 tenga dile mane manuchune ei goronne, bondam goronne bana. Pegodabo loiyo hoto jone hoto hiju hon. E toro se ekkan sopnot rage. Mui jibonot gom ukko ole mane se pegodabo jahate dol gurinei sohojogita guri parong, dan di parong. De, teneke jodi dhormor proti ami ekkana onugoto oide oi, bekkani dol gurinei guri udibo de ai. Karon tomattun dora puribo de bobissodor hal bekkani. Te senotte jodi dol ole gom ole bekkunor ekkan suk obo de ai. Te Onatha Pindigeyo jagan hini dilo 18 koti. Buddho goran tuli de dehodo 18 koti. Onusthan gocche de siyen 18 koti. Tin 18? 54. 54 koti tenga horoj gurinei, biyoi gurinei, se jagan hini dinei ekkana punyo onusthan gocche. Se hoito Onatha Pindi kitte oye. Se somoy olode soto soto hajar hajar ta gorot danosala elo. Mane ekkere oi ami bizu oktot bo jagorot jedong sat hebi oidi, ta gorot gele hebanne gorib dukki. Ei sinikke te bebosta guri do, esen to Onatha Pindi. Te aro dim mane 500, 300 protiniyoto bhikkhu sromon siyong hebe do ar. Ei sen dokke Buddho sasonot bor bor majon, bor bor raja, probabsali manuchun age enei dhormo ujjol oye. Te senotte amaro pujjo Bonobhante onusason, sason jodi dol gurinei ujjol alokito guri dibatte sele, amattun age eja puribo de aje gom manuchun. Te sinikke ekkan dol gun mane orjon guribar chesta guri, te jibonot protistito ole mane attiyo sojonun sebe, ma babore no sebe. Tar poredi somajore sebe, jadore seba, parar dejore seba di parar, tai ekkana madat ragenei dole dhormo punyo gurinei to jibonan sundor gurinei hoide protistha guribar chesta guribe de ayo. Ecche 7 din bepi Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, kolpoturu dan, pindo dan, paniyo dan, Buddho pujo, Siboli pujo, Uttolli pujo, pujjo Bonobhantere pujo gurinei jodokkani kormo, punyo kormo sompadon gurinei punyo sompotti lab olo. Ei punyor darai tor, tomar monobasona poripunno ok, heye suk, mono suk, jabotiyo suk sompotti utponno ok. Ai unnoti suk somriddhi boye ejok. Ayu bonno suk bol progga lab ok. Muri jiye kalogoto gyati tor bap, aju nanu, attiyo sojon, bondhu bandhob, ei jabot kal jidukkun kalogoto oyon, muri jeyon, tarayo punyo hebar stanot tele ei punyor phol bak peinei sugi odok. Hono ek jonmot dukko mukti nirban labor hetu ok, biswo prani sugi odok. Ei mongol kamona ebong prarthona Buddhottun, Bonobhantettun sroddha guri bor magi dinei, bhikkhu songhottun sroddha guri bor magi dinei, bhikkhu songho pokkottun, mo pokkottun, ontoror ontostolottun moitripunno chitte, ashirbad ebong jonmo jonmantoror punyo rasi, toma hito suk mongolarte dukko mukti kamonai dan dinei dhormo alochona hoda thum guri dilo.